Au cû d'yin l'ôte, l'un derrière l'autre. Is sont-st-au cû d'yin l'ôte. Ils sont l'un derrière l'autre. Awè mau, avoir mal. Èl feume a mau, la femme a mal. Awè dès rûjes, malaisément. I dè sôrt en ayant dès rûjes. Il en sort malaisément. Maugré, malgré. Èle dôrt maugré lèye. Elle dort malgré elle. Mau stitchî, mal placé. Il èst mau stitchî, il est mal placé. Mwés, mauvais. In mwés pièrdant, un mauvais perdant. Mieu, mieux. C'èst mieu qu' rén, c'est mieux que rien. Plom-plom, nonchalamment. I rote plom-plom, il marche nonchalamment. D'ôrdinêre, ordinairement. D'ôrdinêre, i boudje bén. Ordinairement, il bouge bien. Oute, outre. L'uch èst passé oute. La porte est passée outre.